ہاں، عوام کافی اکٹھی ہوئی ہے۔ تاں پاپا ہور آخنے پچھے ہوئی جاؤ جی، پچھے ہوئی جاؤ۔ پتہ نہیں ہن آخی کیاں رہے کہ پچھے ہوئی جاؤ، اے کوئی سمجھ نہیں لگی رہی ہے۔ لگنا اتھا بہت بڑی کوئی گل ہوئی گئی، تاں ہی پاپا ہور آخنے پچھے ہوئی جاؤ جی، اگے نہ اچھو ہے۔ یو ایس اے توں۔ یو ایس اے سوں آئے ہو؟ جی، جی۔ اللہ خیر، اللہ خیر، سدھیاں کرنے نی بڑی کوشش کری رہے جی۔ عوام فیر وی سدھی نہیں ہونی پئی ہے۔ گئے نے جی ڈیم وچ نہانے واسطے۔ یا انہاں پیاس لگی ہے، چلو جس طرح وی ہے، گئے ڈیم والی سائیڈ نے۔ راشد شبیر۔ جی ماہڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، ساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت فیر حاضر ہاں جی اک نئی ویڈیو کنی تے جی۔ جی موسم جیڑا ہے جی اج صحیح جھڑاں آلا یا، بارش بننے نے فل چانس ہے، بارش اچھنے نے فل چانس ہے۔ ہن ساں تکو بارش کتنی دیر چ اچھنی ہے، فی الحال تے حالات اساں کونی دسنے کہ بارش آسی ہے۔ یہ حالات اساں لگنے کہ جھکھڑ ہی آسی ہے تے ہور کجھ وی نہیں اچھن گیا۔ ساڑا گراں، ساڑا پیارا گراں، کیہڑا گراں جی؟ ہیری بالا۔ ماشاءاللہ ساں ویو تکو، ویو جیڑا ہے جی او وی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ گراں تے اج اساں کی صحیح نظر کونی آئی رہیا کیاں کہ جھڑے وچکار، جھڑاں نی وجہ سوں گراں جیڑا ہے جی او وی انھا ہویا ہوا۔ اے اساں کی اسے ویلے صحیح نظر اچھنا جس ویلے نکلتی ہوئی ہے جی دھپ۔ تاں ہن اساں وی آخنے ہاں کہ دھپ نکلے تاں ساڑا گراں تھوڑا صحیح دسے۔ تاں باقی اس ویلے کھلتے ہوئے ہاں جی اپنے گرائیں نی بنی پر۔ مسے مسے اتھوں گیاں جی منجاں نہائی تے، تے اک آ کٹا نکلتا نے باہر، تے اے جلیا کٹی کول، اس طرح ملسی ہے، گپاں شپاں دوئے مارسن ہے تے چرا شرا کرسن ہے۔ تے موسم سی ہے سہانا، تے میں وی آئی گیا ہاں جی باہر۔ میں جلو باہر نکلو ہے تے اگے پچھے پھری اچھو، ویسے تے باہر کونی نکلنا ہونا۔ چلو اے موسم صاف ہے تے پھری تری اچھنے ہاں۔ اور سیاکھ روڈ ساں تکو، موٹر سائیکلاں آلے پاپے جائی رہے تے ادھر وی موٹر سائیکلاں آلے پاپے آئی رہے جی۔ اساں کی جس پاپے نا انتظار سی او وی آئی گیا، پر آیا بڑا لیٹ ہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک ماسٹر جی۔ صحت ٹھیک ہے؟ تساں سناؤ۔ ستے سو، جاگنے سو؟ جی، جاگنے ساں۔ جاگنے سو؟ اتنی دیر ہوئی گئی، میں سویلے نا میسج کیتا ہوا۔ او جناب، اساں جنازہ پڑھیا، اک ماتم سی، ہوئی سی فوتگی۔ ہاں ہاں۔ جنازہ پڑھیا 3 بجے۔ تے اس توں بعد کدھر گئے فیر؟ فیر گیا سملوٹھے، مڑیا، فیر آٹا ختم ہویا سی، آندا۔ ہن پورا ہوئی گیا؟ آٹا آندا، فیر میں ہن تساں انتظار کرنے، جلو۔ میں تاں سویلے نا انتظار کرنا پیا۔ او بس فیر۔ جھڑ وی پئی گیا، اس ویلے موسم وی صاف سی ہے۔ صبح اساں ڈیوٹی پر، تے نال اساں وی ساں۔ تاں ہن کیا پروگرام ہے؟ ہن لگے جلو۔ کدھر جلنا؟ اے اج آخنے کوئی تماشا کوئی۔ تماشا؟ اے او تماشا جی، اے او تماشا جیڑا اگے 10 واری کینسل ہوئی رہیا، تاں اج انہاں تھوڑا جیہا پچھے آندا ہے بازارے آلی سائیڈ۔ تے اگے اساں کی جانا پینا سی نا، او پلیر شریف جانا پینا سی، تے ترے واری اساں گئے آں، تے پر اتھا تماشا کونی ہویا۔ اتھا جسا وی گئے، اتھا اساں ڈیم ہی تکیا۔ اے ہن زیادہ ڈیم آئی گیا، او اگلی جیڑی نا، او جگہ جیڑی سی نا تماشے آلی، او ڈبی گئی ہے۔ تے نال او کنکاں شنکاں ڈبی گئیاں۔ اج پکی گل ہے، ہوسی ہے تماشا؟ پکی گل۔ اے نا، اج فیر تاں مسواک اتھا لبھے۔ نہ جناب، اج پکی گل۔ چلو جی، ہن اتھا جاساں ذرا اساں پتہ لگسی، تے اتھوں اساں ہن گلاں کری تے کہہ باں کہ واقعی تماشا ہے یا کونی۔ اس ویلے اساں پہنچی آئے آں جی سملوٹھا بازار، سملوٹھا بازار نیاں رونقاں ساں تکو نا۔ اتھا جسا وی اساں اکثر آئے آں نا، تے ماند ہی پیاں ہوئیاں۔ بازار جیڑا جی او سارا بند ہی ہونا، کھلا اساں کی اتھا کدے وی نظر نہیں آیا۔ تے بازار اسی دا، بازار اساں کی نظر آسی دا کھلا ہوا۔ جی ماہڑے دوستو، فائنلی سملوٹھا بازار سوں نکلی نا، تاں اساں آئی گئے آں جی ریپر بازار۔ اے ساں تکو پاپے دبائی لگے سے جی داند۔ اے تساں تکی کنو جی ریپر بازار نا ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت، تاریخی اور پرانا بازار جی۔ کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے ریپر بازار نی۔ اساں اتھوں کننا جی سجے، پاپے نی دکاناں سوں، تاں سدھے چلے جانا جی ڈرم نے ایریے وچ۔ اے جیڑا بازار ساں کی دسیا جی، اے ادھا بازار دسیا، پورا بازار نہیں دسیا، اگے جیڑا ایریا ہے نا، او ہن گرائیں محلے آلا ہی ہے، دیسی ماحول ہے جی۔ تے اے ساں تکی کنو جی بنگلے رائے پور والیاں نے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنگلے، کوٹھیاں۔ تے نال اگے تساں تکو جی دیسی ماحول، میں انہاں نال باغ وی لایا، اگر تساں کی بھکھ لگی جائے تے تساں اتھوں فروٹ وغیرہ وی کھائی سکنے ہو جی۔ تے باقی آ ہے جی مین گراں رائے پور، ماشاءاللہ۔ اتھا تکر تے ڈیم اچھنا۔ بس آئی گئے، ہن اساں کور کری تے ہی جانا ہے۔ تے اتھوں اساں پینا ہے جی گلی وچ۔ اے لو جی گلی نا ساں ویو تکی کنو، اتھوں بندہ کسے لنگھنا ہے، بڑا اوکھا لنگھنا ہے۔ سوکھا کم نہیں ہے اتھوں لنگھنا۔ اور نہ ہی ہر بندے، ہر ڈرائیور نا کم ہے جی اتھوں لنگھنا۔ اے ساں تکو پیدل عوام آئی رہی ہے، بڑی جلدی جلدی آئی رہی ہے۔ ذرا پیدل عوام کی پیسی آ بعد چ دھوڑ، دوڑنے نی کوشش ہے کہ اساں پہلے نکلی ہاں، آخر بس دھوڑ تھوڑی ہوسی ہے، تے اس عوام نی کوشش ہے کہ اساں جلدی نکلی جلاں، تے دھوڑ کھکل جیڑی ہے جی او اساں پر گھٹ پے۔ فائنلی اس ویلے پہنچی آئے آں جی اساں رائے پور ایریا وچ۔ لگیاں جی رونقاں۔ جی؟ ایریا تساں ریپر آخنے ہو۔ پنج پیر ہے۔ چلو جی، اساں پتہ لگی گیا، رائے پور بازارے سوں اساں نکلتے ہاں جی، اگے ایریا آیا جی پنج پیراں۔ یہ استاد وی بنے پر، اے پار دربار ہے جی، اس نی وجہ سوں، استاد نے انہاں معلومات دتی ہے کافی۔ آخنے پنج پیراں نا علاقہ ہے جی، رائے پور بازار نہیں ہے، رائے پور بازار جیڑا ہے جی او پچھے رہی گیا، اے اگے گراں نے۔ اے جلنے ہاں جی اگے، ہاں، عوام کافی اکٹھی ہوئی ہے، باقی ہن اتھا جلساں فیر پتہ لگسی ہے کہ عوام اتھا اکٹھی کیاں ہوئی ہوئی ہے۔ تے او ساں تکو پاپا گھوڑے پر چڑھے، او اللہ خیر۔ تے باقی پاپے جیڑے جی کولر شولر کھڑی رہے۔ اوہدا اے کھڑی رہے کولر، تے اگے اے آ گلاس جیہڑا بکسی ہے بڑا مہنگا۔ اے موٹر سائیکل ہی موٹر سائیکل ہویا ہوا، تے اساں کی اتھا نظر آئے پاپا ہوری لگے ہوئے۔ اے موٹر سائیکل کڈی تے جلے۔ پاپے جلے ہو؟ جلدی جلے ہو؟ کیا ڈیوٹی کرسو؟ کیا ڈیوٹی کرسو؟ اے شاپاں پہ جاسو۔ السلام علیکم۔ استاد جی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ چاہ، عوام نی خدمت کرنے ہو؟ کسا کپ لایا نے؟ کپ کسا آیا؟ 70 روپے۔ ماشاءاللہ استاد اتھا عوام نی خدمت کری رہے جی، انہاں کی چاہ وی پلائی رہے۔ تے باقی ساں تکو جی پاپا اتھا لگے ہوئے، چپس چپس بنائی رہے ماشاءاللہ، نال پکوڑے، اس بعد مرسے، جلیبی۔ استاد جی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کیا ناں آ؟ کیا ناں آ؟ ماہڑا ناں طاہر ہے جی۔ کیہڑی جگہ سوں؟ اساں ضلع راولپنڈی ہے، تحصیل گوجر خان ہے، دولتالہ شہر۔ تے دکان کتھا رکھی ہوئی نے؟ دکان دولتالہ شہر ہے۔ تے بڑے دوروں آئے ہو اتھے؟ بس اے جی باہر نے کم کرنے ہاں نا جی۔ اچھا، باہر نے کم کرنے ہو تے چنگا ہے، اساں کی معلومات ہوئی جانی، اساں کی اتھا رہی تے معلومات نہیں ہونی ہے۔ اساں کی سنی نیوزاں کوئی تیز یا کیا؟ جی۔ جی۔ سنی میں خبریاں چھوڑیاں ہوئے نے، یہ نیوزاں تیز یا سنی کیا؟ نہیں نہیں، اصل گروپاں چ ایڈ ہونے آں تے فیر او جیڑا پروگرام ہونا۔ ٹھیک ہوئی گیا جی، پاپے اتھا آئے جی دولتالے سوں، ماشاءاللہ اتھا جلیبی، پکوڑے، نال مرسے، تے آخنے اساں گروپ بنایا جس سوں اساں پتہ لگی جانا کہ اج کے جا میلہ لگا ہے۔ واہ جی واہ۔ باقی یہی کم کرنے ہو، ہور وی کوئی کم ہے؟ نہیں، بس یہی کم کرنا۔ حلوائی والا کم؟ سویٹ، ہاں۔ کتنا ٹائم ہوئی گیا سنگی؟ ہو گئے، 18، 19 سال ہو گئے۔ 18، 19 سال۔ بلبل مدینہ کلفی، ماشاءاللہ عوام اتھا آئی رہی ہے جی، کلفیاں شلفیاں کنی رہی ہے، آئس کریم وغیرہ کنی رہی ہے۔ تے باقی او ساں تکو پار اچھل کود آلا جھولا۔ عوام تے اس نے اپر کونی چڑھی کیاں کہ اج سارے اتھا جیڑے آئے نے جی او بڑے ہی آئے۔ نکے نہیں آئے، نکے اچھے سن دسا جھولا ہونا۔ نکے سارے چلے گئے آئس کریماں پر، اتھوں آئس کریم وغیرہ کنی رہے، تے باقی ساں تکو نال ساں کی اتھا نظر اچھنی ہے جی گنے آلی مشین۔ پاپا ہور گنا دے پتہ نہیں کدھر گئے تے او لبھنے کونی، تے باقی آ فیر ساں تکو پکوڑیاں سموسیاں آلی شاپ۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ استاد جی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ جمعہ پڑھی تے آئے ہو؟ گنا سا لایا ہوا۔ میں وی آخنا پیا، استاد گنا دینا، آپ پتہ نہیں کتھے گئے تے۔ بس گنا ہن ظاہر ہے دیساں دی حال ہے، کوئی گل بڑھتی ہے۔ کتنا ٹائم ہوئی گیا سنگی جوس کڈنیاں؟ جوس کڈنے نال یہ تے یہ چار سیزن ہو گئے۔ چار سیزن ہوئی گئے۔ تے جوس کڈنے سوں علاوہ کیا کرنے ہو؟ اس علاوہ فیر دکان ہے، اسپیئر پارٹ، اتھا ہونے آں۔ کیا جا؟ کالونی چوک ہے۔ کالونی چوک کے جا ہے؟ چکسواری۔ اچھا، چکسواری۔ ماشاءاللہ۔ اج ڈڈیال آئے تے خوش آمدید سائیں آخنے آں۔ تازے تازے چپس کڈن گے اگلے۔ انہاں نے اج بھریا ہویا سسٹم، تے ہور بنائی رہے جی۔ آخنے کہہ واری بکسن؟ جی، اور کیا پھر، یہ تو ہمارا جیڑا لوگ زیادہ ہو رہا ہے۔ اس ویلے کھسن آخر پر۔ تو باقی اساں کی اج کوئی رش تھوڑا گھٹ نظر آئی رہا، کیا وجہ؟ موسم خراب ہے ذرا، لوگ پھر نالے داند گھٹ آئے نا۔ داند بھی گھٹ آئے، اس تو بعد منگلا ڈیم نے ایریا جو عوام پوڑی رہی ہے کنکاں، تے ساری عوام ادھر بزی ہے۔ ہر بندہ اپنی کنکیں ذرا سال نے ذرا محنت ہوتا ہے، ذرا کھڑے ہیں۔ کٹھا کرسی ہے تو ذرا کسی تو کوئی گل بنتی ہے۔ کھان پین والے، کھان پین والے، بسم اللہ جی۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ والے، نیمبو چینی والے، بسم اللہ جی۔ کیا ہی بات ہے چاچا۔ کھا پی لو، کھا پی لو، کھا پی لو، بسم اللہ جی۔ اس طرح چاچا حالی مکھیاں موڑی رہے ہو یا کوئی عوام آئی رہی ہے؟ اللہ پاک شکر ہے، جو رب دیکھی لبڑی ہوئی ہے۔ چاچے ماڑے نا ناں؟ بشیر۔ کیڑ جا سوں؟ چکسواری۔ چکسواری۔ اج کدھر آئے ہو؟ اج میلے وچ۔ کیہڑے میلے تے؟ اے میلہ دسے ڈیم نال۔ ہاں، ڈیم دا میلہ۔ ہور سناؤ؟ دعا۔ کتنا ٹائم ہو گیا تساں اتھا آیا ہوا؟ اتھا آیا ہوا جی، سویرے آئے ہو جی۔ سویلے آئے ہو؟ ہاں۔ سویلے کتنے بنائی رہے ہو تے می کتنے دیسو ہے؟ تساں سارے لے جاؤ۔ چلو اے کڈھو اے۔ حساب کتاب کرو جی پاپے۔ کاپی کڈھو اے باہر۔ کاپی لاؤ، چٹی لاؤ۔ ماشاءاللہ، چاچے نال ملاقات ہوئی سی، کیا چکسواری ہوئی سی یا کتھا ہوئی سی ہے؟ اگا ہوئی ہے سی۔ کوڑا ہوئی ہے۔ تو چاچا بڑے شغلی بھی ہے جی، کوئی گپ سنائی انہیں ایسی کہ اسرے دل کرنا آ تاں ہاسا بند بھی نہیں ہونا۔ اج چاچا پتہ نہیں مکھیاں موڑی رہے، پتہ نہیں کیا وجہ۔ مکھی بہوں ہے نا، ڈیم ہے نا۔ ڈیم ہے، اس وجہ سے مکھی اتھا کافی ہے، مکھی چاچا موڑی رہے۔ باقی ہن اساں اگے جلنے آں جی، بڑا شور شرابہ ہے، تاں تکنے آں جی اتھا میلہ کس طرح لگا، اور ذرا اساں اگے جاساں تاں فیر اساں کی پتہ لگسی کہ میلہ ہے کس طرح۔ اے دوستو، جا اساں میلے چ ہی موجود ہاں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام بھائی۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ کیا نام ہے پاپے نا؟ محمد حسن۔ کیڑ جا سوں؟ روات سوں۔ روات سوں۔ تو اج آئے ہو اتھا ڈڈیال؟ جی جی۔ عوام کی جوس پلائی رہے ہو؟ جی جی۔ کیسا جوس پلائی رہے ہو؟ ٹھیک ہے۔ کس چیز دا جوس پلائی رہے ہو؟ لیمن سوڈا اور نیمبو پانی۔ اچھا، لیمن سوڈا اور لیمبو پانی۔ جی جی۔ ماشاءاللہ۔ اگے تساں بایا کہ تساں آئے ہو روات سوں، تے کیہڑے ٹائم آئے سو؟ صبح؟ صبح 4 بجے نکلتے سے آں۔ نہیرے وچ؟ جی جی۔ تے لو اتھا کتنے بجے ہوئی ہے؟ 7 بجے، 7 بجے۔ 7 بجے ہوئی ہے۔ تے کلے ہی آئے ہو؟ کلے نہیں، ابو نال۔ ابو کتھے؟ ابو گڈی چ۔ گڈی تے؟ جی جی۔ تے گڈی کیا رکھیا انہیں؟ وہ گڈی جو ٹھیا لایا انہوں نے۔ کس ناں؟ لیمن سوڈے نا۔ اچھا، دو ٹھیے ہے، اک تے ابو ہے تے اک تے تساں ہو۔ جی جی۔ تے کتنا ٹائم ہو گیا تساں کی ایہہ کم کرنے؟ سارے کی ہوئی گئے جی، 3 سال ہوئی گئے۔ 3 سال ہوئی گئے۔ تے کیسا رسپانس ہے؟ انشاءاللہ اچھا۔ تے اتھے گئے اساں کی دسیا جی نیمبو پانی، تے اساں تکو جی املی آلو بخارا شربت۔ السلام علیکم۔ السلام جی۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک۔ اور سناؤ؟ دعا، الحمدللہ۔ بڑے عرصے بعد نظر آئے ہو۔ بس کیا کریے، ایسے ڈڈیال ہی چ ہونے تساں کول۔ اودا ہونے، باقی می ایہہ باؤ، تساں ریڑھی پیدل آندی ہے یا؟ پیدل۔ پیدل؟ جی۔ صبح کتنے بجے ٹرے سو گھروں؟ میں 11:30 بجے۔ 11:30، کتنے ٹائم اتھا پہنچی آئے ہو؟ میں 1:15 بجے تک پہنچا۔ 2 گھنٹے تقریباً تساں اتھا پہنچے ہو۔ جی ہاں۔ کیڑ جا سوں؟ ڈڈیال کیڑ جا سوں؟ ڈڈیال سیراں تو۔ راہ چ کوئی بکیا بھی آ کونی؟ نہ، راہ چ کونی بکیا، ڈائریکٹ باہروں باہر آئے۔ کھلتے کونی ہو؟ نہ۔ کوئی ایسی جگہ جتھا آئی ہوئے، تساں آپو ہی نال ریڑھی پر ٹنگی تے آئی گئے ہو؟ ٹنگنے نی کہانی کونی، جے ٹنگن ہو پر تے کجھ بھی نہیں بچنا، باقی، ہاں، چیزیں بھجی جانی۔ تے اج کل تساں کتھا ہونا ٹھیا ڈڈیال؟ ڈڈیال انارکلی بازارہ وچ۔ انارکلی بازارے چ؟ جی ہاں۔ اے اساں تکنے آں داند آئے، بڑے خطرناک داند آئے، تو چلو اے کہ لپڑی ہی کندے ہونا، اے چنگا ہوئی گیا۔ پچھے جیہا پرکار پیا سی ایک بندے کی چکسواری۔ جی ہاں۔ تو اس حوالے کافی نقصان بھی ہویا سی ہے، تے بدھیا کہ چلو بچی گیا۔ بچی گیا۔ پر ایہ اساں پھر بچنا پینا، اتھوں نسنا پینا، سائیڈ پر ہونا پینا، اپنی سیفٹی پہلو کرو، پھر دوے بندے نی کرو ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک۔ کیا نام ہے ہمارے چاچے نا؟ بالکل الحمدللہ ٹھیک ٹھاک۔ منشا۔ کے جا سوں؟ چکسواری سوں۔ چکسواری سوں؟ جی، جی۔ تو اگے سو باہر رہسو، میں کیہ علاقے چوں آیاں؟ یو ایس اے تو۔ یو ایس اے سوں آئے ہو؟ جی، جی۔ اسپیشل تماشے پہ؟ اسپیشل تماشے واسطے۔ ماشاءاللہ، کوئی داند بھی آئے اپنے؟ نہ، نہ جی، داند کوئی نہیں۔ شغل میلے واسطے آئے ہو؟ شغل میلے واسطے۔ ٹھیک ہوئی گیا، تو کتنا ٹائم ہوئی گیا پاپے آئے ہو؟ دو ایک مہینے ہوئی گئے۔ دو ایک مہینے؟ جی ہاں۔ تو ہن جانے نی تیاریاں یا اتھے ہی ہو جائے؟ نہ، نہ، ہلے اتھے ہی فی الحال۔ کوئی سال اتھے رہسو؟ تقریباً جڑا نا۔ تو یو ایس اے کہڑے علاقے چ ہونے؟ نیو یارک سٹی۔ مین شہر وچ؟ مین شہر۔ ماشاءاللہ۔ تو کیسا موسم ہے اتھا نا؟ موسم شہر ہے، کدا گرمی تو کدا سردی۔ ادھی سردی تے ادھی گرمی؟ جی، جی۔ ایریا وائز ہونا یا موسم حساب ہونا اتھا کیا؟ بہت موسم قدرت، سردی، کدا گرمی، اس طرح جڑا نا۔ تو کتنے ٹائم بعد مڑے ہو؟ یہ تقریباً 1.5 مہینے بعد واپس ہو جانا۔ 1.5 مہینے بعد؟ مطلب اچھنے جانے رہے ہو؟ ہاں، اچھنے جانے رہے۔ تو کتنا سفر لگنا ہے جانے کی؟ بہت پر سفر ہے، نہ کچھ یاد ہی نہیں رہی، نہ پچھلے نی تو نہ اگلے نی۔ اتنا لمبا سفر ہے؟ اتنا لمبا سفر ہے۔ کہ 2 دیہاڑی لگی جانے؟ ہاں، 2 دیہاڑے تو آرام نال لگی جانے کہ۔ ہاں۔ جی ہاں۔ تو ڈائریکٹ فلائٹ ہونی ہے یا؟ نہ، نہ۔ ڈائریکٹ فلائٹ۔ سٹیپ بائی سٹیپ۔ سٹیپ بائی سٹیپ۔ یہ ہن مشکل کم ہوئی گیا۔ وہ مشکل کم تو ہے۔ ڈائریکٹ فلائٹ ہو جائے، مان لے کتنے گھنٹے لگن؟ ڈائریکٹ فلائٹ ہو جائے، پھر تقریباً جڑا نا بھائی 14-15 گھنٹے چ بندہ پہنچی جانا۔ پہنچی جانا ہو جانا۔ ٹھیک ہوئی گیا نا۔ تو باقی اتھا ماحول ماشا؟ بہترین جی، ماشاءاللہ۔ تو یو ایس اے کتنے ٹائم سوں رہی رہے ہو؟ اے 44 سال ہوئی گئے۔ 44 سال؟ ہن پینشن ہوئی گیا پھر، اس کا مطلب ہے؟ ہالے ہوئے نہیں، بس ہونے۔ ہونے والے ہو۔ ٹھیک ہے یار، میں ماشاءاللہ چاچے نال ملاقات ہوئی ہے جی، چاچا اسپیشل یو ایس اے سوں آئے تھے میلہ تکنے واسطے۔ میلہ کیسا لگا؟ میلہ بڑا اچھا ہویا۔ تو چکسواری جا میلہ لگا سی، وہ تکیا سنے کونی؟ جی، وہ تکیا۔ وہ تو ساڑا اپنا ہونا میلہ۔ تو اس نے کہڑا تساں کی؟ پنج پیر میلہ جڑا۔ پنج پیر آ تو ایک شتری آ تو ایک دوسرا آ۔ جی ہاں۔ تو کہڑا پسند کیتا سی اساں؟ اساں تو شتری والا زیادہ پسند کرنے والا جگہ نا۔ میں شتری والے پدے آئے گیا ساں اتھے۔ اچھا۔ یہ کیا جوڑ تھا، کیا کھلی کھلی لتاں چ درد ہوئی گیا، اس آنے وہ کس ویلا دوڑنے۔ اچھا۔ میں دوے ٹائم گیا، اس ویلا وہ مکنے والا سی ہے۔ ہاں۔ چلو اگے تکی تو اچھا لگا، فرسٹ ٹائم گیا پنج پیراں۔ ماشاءاللہ، بہت ہی اچھا لگا۔ بڑا اچھا میلہ ہونا۔ تو اتھے اساں جیسے ہی پہنچے ہاں تو عوام جڑی ہے جی، وہ نسنا شروع ہوئی گیا، گھر والی سائیڈ، باقی ایریا تساں تکو نا جی سارا ہی خالی ہویا ہوا۔ اسے وجہ سوں اساں آخی رہیا ساں کہ اج عوام اتھے جڑی آئی نا جی، وہ گھٹ آئی ہے۔ پاپے ہور گڈی بھی نسائی رہے، دندا کی تو لگی ہونا۔ ہن باؤ جی، اس زمانے میں اچھنا سی ہے، اس زمانے میں اچھنا سی کہ داند گڈیاں دوڑنے پئے۔ دانداں دی ہٹ ہو گئی ہے جی، تساں تکو ہے، داند کھکل ڈالنے جانے پئے جی، سجی سائیڈ پرے جانے پئے، اللہ خیر کرے۔ اے لو جی، گیا جی۔ پار ہوئی جاسن جی۔ واہ جی واہ۔ میں دھوڑ زیادہ آ تے داند تھوڑے تھے۔ واہ پترا ہے۔ اے نا پترا جی داند جا گیا اتھوں۔ او جھنڈی نے کولوں پھری گیا۔ اساں تکیا جی اتھوں داند دوڑیا، پاپا ہوراں جیسا ہی منہ ہی لفظ کریا، "جی او پترا"، تے داند جیڑا ہے جو سجی سائیڈ چلے گئے۔ گئے نے کسیاں چو پترا ہی لوڑن۔ تے پتر او جیڑے ہے نا، او نالے ہی بڑی گئے نے۔ اللہ خیر ہی کرے، لبھی جان تے چنگی گل ہی ہے۔ نہیں تے پتراں نی گھر خیر کونی ہے۔ اس ویلے میں اس جگہ پہنچیاں جتھوں ہوسی ہے جی دانداں دی ہٹ۔ دانداں نی اتھا جوڑیاں جیڑی رہی گئیاں جو او ترے سوں چار رہی گئیاں۔ تے ہن ساں تکو اتھوں ہٹ کس طرح ہونی ہے دانداں دی۔ اے دانداں دی ہوئی گئی ہے جی ہٹ، داند زور ماری رہے ساڑی سائیڈ ہی، اللہ خیر ہی کرے۔ داند جاندے نی جاندے، اے تے چھالاں مارنے جانے پئے، اوئے ہوئے ہوئے۔ او داند گئے نے جی چڑا کھانے واسطے نالیاں وچ۔ واہ جی واہ، پاپا پچھا دوڑی رہیا تھا، ماڑا لے جانا ہویا، پاپے نا کم ہی ہوئی جائے۔ پر پاپا ہور پوڑی تے چھوڑسن، ذرا پچھا بندہ انہاں کی چاہیے نا، تے پھر داند جائی تے قابو ہوسن، ویسے نہ ہونا کونی ہے۔ اے فائدہ ہوئی گیا کہ ڈیم نا ایریا لگنا، ڈک لگی جانا، تے چلو داند پانی تے نہیں بڑن گیا کہ بندہ انہاں کی پوڑی سکنا جی سوکھا ایزیلی۔ اتھا عوام کافی کٹھی ہوئی ہوئی ہے، تے پاپا آنے پچھا ہوئی جاؤ جی، پچھا ہوئی جاؤ۔ پتہ نہیں ہن آخی کیاں رہے کہ پچھا ہوئی جاؤ، اے کوئی سمجھ نہیں لگی رہی ہے۔ یہ لگنا اتھا بہت بڑی کوئی گل ہوئی گئی، تائیں پاپا آنے پچھا ہوئی جاؤ جی، اگے نہ اچھو ہے۔ اللہ خیر، اللہ خیر، سدھیاں کرنے بڑی کوشش کری رہے جی، عوام پھر بھی سدھی نہیں ہونی پئی ہے۔ لیناں انہاں بنوائیاں بڑیاں، حالات دسنے کوئی سدھے ہوئی جاسن، چلو اللہ بہتری کرسی ہے۔ اے دانداں نی ہٹ ہوئی گئی ہے جی، اللہ خیر ہی کرے، اے اساں تکو اے جائی رہے نے، جدھر انہاں نا رخ سی ہے۔ اے ہے ہے۔ گئے نے جی ڈیم وچ نہانے واسطے۔ یا انہیں پیاس لگی ہے، چلو جس طرح بھی ہے، گئے ڈیم والی سائیڈ نے۔ تماشا مکی گیا جی، آخری جا جوڑ ایسی نے جی، او وی دوڑی گیا، تے ہن عوام آئی رہی ہے سٹیج والی سائیڈ، ٹرافیاں تساں تکنے سو، او پار پیاں سٹیجاں پر۔ ہن جنہاں نے داند پوزیشن چ آئے، انہاں کی ٹرافیاں وغیرہ دتیاں جاسن، تے باقی انعام جڑا ہے جی، او وی چھتا پئے، تے باقی داند تساں تکنے سو، کسیاں شسیاں دوڑی رہے۔ پاپا ہوری گئے سن پوڑنے واسطے، پوڑی تے کنی تاں آئی گئے، تاں کچھ رہے جی، سٹل جا اس طرح دوڑی رہے جی۔ آخری جے جوڑ ہونے ساں پتہ ہی ہے جی، او ہمیشہ ترٹنے بھجنے والے ہونے، او لبھنے پینے کسیاں وچ، ویسے او لپڑائی کونی دینے نے۔ فائنلی ہن ساڑا ٹور جڑا ہے جو او گھراں نی طرف ہے، سو تکنے سو عوام جڑی ہے جو ساری ہن گھر جائی رہی ہے۔ شو جڑا ہے جو او مکی گیا۔ دکاناں والے جڑے ایسے نے جی او ہن کلوزنگ کرنے، دکاناں شکاناں پٹی رہے، تے باقی اساں تکنے سو کنک والے پاپا کھڑی رہے جی اتھوں کنک، تے شو جا لگا سی جی، سارا اتھا لگا سی، تے ہن اتھا اساں کی بندے جڑے نظر آئی رہے جی، او اکے دکے نظر آئی رہے، زیادہ کونی نظر آئی رہے، زیادہ نظر اچھنے ساں تے اساں وی اتھے ہی ہوواں، تے شو وی اتھے ہی ہویا، تے میلہ وی اتھے ہویا، تے باقی ہن اساں جساں گھر، کیونکہ بارش جڑی آئی رہی جی، او بڑی تیزی نال آئی رہی ہے، تے میں انہاں بارشاں سوں پہلو گھر پہنچی چلاں۔ اے نہ ہویا بارش لگی جائے تے اساں رہاں اتھے ہی، تے باقی اج نی ویڈیو نے دوران اگر کسے قسم کی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تے معاف کریا، تے بہت جلد ساڑی خدمت اچ اک نئی ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔